Amăng kơtai pô Ama, Ană, Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Ƀing ta hơmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar. Hăng ƀañ Kâo amra brơi jing čơđeh asar Kâo pô yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Ƀing Yudêô pơpơkŏn tơpruă hăng laĭ: Hiư̆m Ñu dưi brơi kơ ta ƀơ̆ng čơđeh asar Ñu pô? Hơnŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, ƀlă gih ƀu ƀơ̆ng ôh čơđeh asar Pô Ană Mơnuih, hăng ƀu mơñum ôh tră Ñu, gih ƀu hmâo ôh tơlơi hơdip amăng ƀing gih. Hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum tră Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng Kâo amra brơi ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi rơnŭt. Yua kơ čơđeh asar Kâo jing anŏ ƀơ̆ng biă, hăng tră Kâo jing anŏ mơñum biă. Pô ƀơ̆ng čơđeh asar Kâo hăng mơñum tră Kâo, pô anŭn dŏ amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng pô anŭn. Kah hăng Ama pô hơdip pơđar laih Kâo, hăng Kâo hơdip yua mơ̆ng Ama, pô ƀơ̆ng Kâo, tui anŭn mơ̆n ñu amra hơdip yua mơ̆ng Kâo. Ƀañ anai kah mơ̆ jing ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai, ƀu djơ̆ kah ƀing prin tha gih ƀơ̆ng laih hăng djai laih. Pô ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua anai, hrơi Khua tal 20 thŭn đăo B. Ta pơmĭn sem bĕ Pô Kơhơnâo. Hrơi anai Yêsu Khua laĭ ƀañ tơlơi hơdip. Ñu iâu abih bang mơnuih Hipri hăng rĭm čô ƀing ta, rai bĕ ƀơ̆ng trơi ƀañ tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdah ƀing ta mơhao ƀơ̆ng ƀañ tơlơi hơdip, rai bĕ ƀơ̆ng, rai bĕ bưp Yêsu Khua hăng čơkă tŭ Ñu, yua kơ Ñu laĭ yơh: Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar, hăng ƀañ Kâo amra brơi jing čơđeh asar Kâo pô yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Hiăp Khua Adai amăng pơrơtan sa mă mơ̆ng hră pơtô brơi kơ ƀing ta hluh rơđah hlâo kơ hiăp Khua Yang Adai amăng Tơlơi Mơak Klă. Pô Kơhơnâo pơyong laih sang ñu, pơdơ̆ng đĭ tơjuh bĕ tơmeh, pơdjai hlô ngă mơnong, ling tơpai, pơprăp prơmet mơnong ƀơ̆ng hăng pơđar ƀing ding kơna đah kơmơi biă nao. Pô Kơhơnâo đĭ nao pơ anih hlŏng amăng kơđông hăng iâu jak: Ơ ƀing mơnuih mlŭk mơgu, rai bĕ pơ anai. Hơbĭt hăng mơnuih pơtô, Pô Kơhơnâo pơtăn: Rai bĕ ƀơ̆ng ƀañ Kâo, hăng mơñum tơpai Kâo pô ling brơi. Ta tơña ta pô, Pô Kơhơnâo jing hlơi? Pô kơhnâo kơ Khua Yang Adai jing Yêsu Khua amăng klâo pô mơyang. Sĭt yơh hră kơhnâo čih laih: Ñu jing mơnuih dŏ tom ta. Ñu jao brơi ƀañ tơlơi hơdip hăng mŭt hrŏm Khua Yang Adai hăng mơnuih. Mơnuih hmâo tơlơi hơdip kơnang kơ pô kơhnâo trŭn rai mơ̆ng adai jao tơlơi hơdip brơi kơ mơnuih. Mơnuih mŭt hrŏm hăng Khua Yang Adai kơnang kơ pô kơhnâo dŏ tŏng krah mơnuih. Hlơi pô ƀơ̆ng čơđai asa hăng mơñum tră Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng Kâo amra ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi rơnit. Yua kơ čơđai asa Kâo jing anŏ ƀơ̆ng biă, hăng tră Kâo jing anŏ mơñum biă. Ƀing ta hmư̆ amăng Tơlơi Mơak Klă tui Yôhan 6, glông 15 biă. Hiăp Khua Yang Adai mă mơ̆ng hră pơtô pơpŭ pơrơđah, pô kơhnâo, pơrơñăm ƀơ̆ng, hăng mơñum kơ ƀing pô nao jơlan kơhnâo. Hră pơtô dua rơpăn mơ̆ng glông năm čih laih: Anăm mlŭk mơgu pơtŏ dơ̆ng tah, hăng ƀing gih amra hơdip. Rơbat nao bĕ amăng jơlan hlô lăng. Pô mơyang Yôhan laĭ: Phŭn blông hiăp dŏ laih, hăng hiăp dŏ tom Khua Yang Adai, hăng hiăp yơh Khua Yang Adai. Ƀing ta pơđŏk Tơlơi Mơak Klă tui Yôhan 1 mơ̆ng glông 1. Khua Yang Adai yua laih hiăp Ñu pô rư̆ pơjing rơngit lŏn. Tŭ tă anai Ñu pơđar hiăp Adai trŭn rai mơ̆ng adai brơi kơ ta tơlơi hơdip hlŏng lar. Đaŏ gưt hăng čơkă tŭ Yêsu Khua jing đaŏ gưt hăng čơkă tơlơi kơhnâo kơ Khua Yang Adai. Ta pô ƀu dưi ôh čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ kơnang kơ tơlơi kơhnâo kơ Khua Yang Adai jing Yêsu Khua. Yua anŭn pran jua ƀing ta biă mă, mơak biă mă, lơ̆m ta ƀơ̆ng čơđai asa hăng mơñum tră Yêsu Khua, ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Sĭt yơh Yêsu Khua laĭ laih: Hlơi pô ƀơ̆ng čơđai asa hăng mơñum tră Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Laih anŭn hmư̆ bĕ hăng ngă tui tŭm tơlơi pô mơyang Phaolô čih amăng hră Êphêsô 5, glông 15. Hơnŭn lăng bĕ kơnơ̆ng kơ rơbat amăng tơlơi răng kơđiăng ƀu djơ̆ ôh kơ ƀing pô mlŭk, samơ̆ kơ ƀing pô kơhnâo. Hlơi nao jơlan tơlơi kơhnâo hăng dŏ tom sang kơhnâo, pô anŭn amra ƀơ̆ng drơi hăng mơñum pai jơman pô kơhnâo pơprap met. Ƀing ta bơni kơ Khua Yang Adai. Ñu dŏ tom hăng rĭm čô ƀing ta. Ñu klă dŏ amăng drơi drăm mơyang. Laih anŭn lơ̆m ta čơkă tŭ drơi drăm mơyang mŭt amăng lăm ta, ta pơprap met pran jua ta gŏp gan, kiăng kơ Yêsu Khua dŏ tom ta, hăng Ñu kiăng ƀing ta jing ƀañ bĕ pơpha brơi kơ abih bang mơnuih dŏ jĕ hăng ta. Rơkâo Yêsu Khua git gai hăng wai lăng, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo rơđah ta pô jing ƀañ tơlơi hơdip pơpha brơi kơ abih bang mơnuih, ƀing ƀun rin hin tap, ƀing pô pơplư tơlơi tơnap tap, ƀing pô pơp tơlơi lông lăng, dŏ jĕ hăng ta. Amen.